Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Нәҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков «Синергия» университетин һардачнрла харһв. Күүндврт Хальмг Таңһчас Әрәсән Президентин оньдин үүлддг элч Андрей Картиев болн йиртмҗин көрңгин болн йиртмҗ харлһна министр Очир Джамбинов орлцв. Бидн олн халхар кесг хамцу күцәҗ болх төрмүдәр күүндвидн, тер дунд олн әмтнә сурһулин тускар, энүнд стартапмудын болн дамшлтта арһлачнрин чигн бизнес-сурһуль орв. Цуг эн таңһчин экономикин делгрлтд туслх гиҗ региона толһач темдглв. Дәкәд болхла туризмин халхар бас күүндвр давв. Ирх җил «Синергин» дөңгәр Бамб цецгин фестивалин йовудт давулҗах керг-үүлдврин то икдх гиҗ зуралгдҗана. Фестивалин йовудт цуг Хальмгин әмтн болн гиичнр кесг керг-үүлдврт орлцҗ, эн тогтсн байриг сән таалтаһар давулх гиҗ Хасиков темдглв. Хальмг Таңһчин өдрлә кесн видеозәңглһнд региона толһач Бату Хасиков экономикт болсн хүврлтин болн таңһчин инвестиционн рейтинг өөдлсн тускар келв. Цуг эн тоотс бизнес дөңндг экосистем хүврсн йовдлын аш болҗана гиҗ темдглв. Арһлачнр микрофинансов кредит иткдг болв, эн бәәдл ода ил болв. Сүл күсдундур җилин эргцд мадн 200 арһлачнрт ут тоодан 310 сай арслң мөңг өгвидн. Ковид-19 болсн цагла бизнест күргсн дөңгәр 1259 көдлмшин орм хадһлгдв. Бизнес дөңндг зураһар болн региона алвна льгот Хальмгт тоод орсн арһлачнрин тоог күсдундурт икдүлх арһ өгв. Тер дунд 200 арһлачнр манаһур талдан регионмудас тоод орв. Баһ биш мөңгн бидн ик инвестиционн төсвс дөңнх үлдәхвидн гиҗ толһач келв. Эн җилин така сарин 1 шинәс авн Хальмгин бизнест болн бюджетн организацмудт электрокүчнә үн баһрулгдв. Ода эн Әрәсән өмн үзгин дундла тәвсн кемҗәнлә ирлцхмн. Иим кевәр региона делгрлһнд харш болҗах бәәдл ясрхмн гиҗ таңһчин толһач темдглв. Региона «Мой бизнес» цутхлңгин һардачин Айс Манжиевин келсәр, 2020-гч җил арһлачнриг дөңнҗ 89 займ 200 сай арслң мөңгәр илгәсмн. Эн болхла зуралснас 52 займ үлү болв. Нег арһлач 25 сай арслң мөңгн авч, 600 көдлмшин орм хадһлв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эн зуна өдрмүдт Хальмг Таңһчас Хар теңгсин көвәд төмр хаалһар күрч болҗана. Элстәс Анапур һарч йовсн түрүн поездар 53 күн йовв. Поезд плацкартн болн купейн вагонмудас тогтна. Поезд ут тоодан 144 бәәрн. Цааранднь мана белдсн зурцд хәләтн. Поездд суухин төлә төмр хаалһин вокзалын хойрдгч давхрт һарх кергтә. Энд касс, йовх цаган күләдг зал, төмрин детекторин бәәрн бәәнә. Поезд Элстәс 14 час 44 минутла һарч йовна. Эртәс орҗ сууҗ йовҗах улс хаалһдан бийән белднә. Эн маршрут Хальмгин Толһач Бату Хасиковин седвәрәр Әрәсән төмр хаалһ шишлң зуна амрлһна цагла эклв. Таңһчин әмтн ямр кевәр амрлһна һазрт күрхән эврән шүүҗ авх зөвтә. Төмр хаалһ цуһараһаснь әәмшг уга арһ гиҗ региона һардач тоолҗана. Хальмгин вице-премьер Наран Күкеевин келсәр, талдан балһсла төмр хаалһар йовлһн йовх улсин тооһас медгдхмн. Йовх улс багажн болн гардеробин әңг олзлҗ чадҗана. Вагон болһнд эн цага киитрүллһнә систем, цевр экологическ һарч ирдг һазр, электр болн усар тетклһнә сурвлҗн бәәнә. Эн цага улст электр күчнә розетк йир кергтә. Поездд көдлмшән кеҗ эс гиҗ нәәҗләһән үгцҗ болҗана. Хальмгин волейболын хамцу команд цаган бас байртаһар давулв. Көвүд күүкд дунд давдг Әрәсән профсоюзин ик марһанд мана таңһчас орлцхар йовна. Поезд хаалһдан 16 дәкҗ зогсна. Ик гисн зогсал Ставропольд болн Кавказская станцд болна. Анапур маңһдуртнь 10 час 37 минутла ирнә. Хаалһд ут тоодан поезд 19 час 53 минут давулна. Анапур поезд така сарин 11-лә, 17-ла, 25-ла, 31-лә йовхмн. Ноха сарла 7-ла, 15-ла болн 28-лә йовхмн. Билетин үнн бәәрнәс тогтна. Плацкартн вагонд билетин үнн 1300 арслңгас эклнә, купед 3500 арслң мөңгн болна. Ноха сарин 1 шинәс авн Краснодарск край амрлһнд одҗах күн коронавирусас вакцинац келгүлсн сертификатта болх зөвтә. Така сарин 1 шинәс авн Кубаня отельд ковид гем уга гисн ПЦР-тест үзүлх кергтә болҗана. Аҗин Светлана, Баган Геляна, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Района нег организацд кесг цагтан малчнрт җалв эс өгсн йовдлыг Хар Һазра прокуратур илткв. Көдлмшин зака эвдҗ, көдлмшәр теткҗәх күн предприятин көдләчнрт 2020-гч җилин бар сарас авн 2021-гч җилин хөн сар күртл 3 сай үлү арслң мөңг өртә болсмн. Бүрткллһнә хөөн цуг материал мөшклһнә органмудт йовулгдв, уголовн керг эклҗәнә. Эн җилин эклцәс авн Хальмгин приставмуд орн-нутгин меҗә һатч йовх зөв 17 миңһн өртә улст зогсав. Эдн цуһар күцәгч үүлдврәрн өртә бәәх шиидврмүд зарһин приставмудын церглтүр орҗ ирв. Эдн кредит авсмн, алимент өгәд уга, ГИБДД-н болн алвна ялын өртә улс болҗана. Һазадын орнд һарч йовхин өмн бийиннь болн өөрхн улсин өриг урдаснь медҗ, өрән өгтн гиҗ ведомств зәңглҗәнә. Саата күүкд улс болн 8 наснас авн 16 насн күртл һанцарн үрдүдән өскҗәх эк-эцкнр мөңгнә дөң авх эрлһ орулҗ өгч чадҗана гиҗ Әрәсән Хальмг Таңһчин үүлддг пенсионн көрңгин элчнр барин конференцин йовудт келв. Региона пенсионн көрңгин залтын һардач Владимир Шургучиевин келсәр, така сарин 1 шинәс авн 2160 эрлһ орҗ ирв. Эднә һурвна әңгнь һанцарн үрдүдән өскҗәх эк-эцкнрәс. Өгх мөңгнә кемҗәг регион болһн эврән батлҗ, саата күүкд улст бичкдүдин теҗәлин мөңгнә, һанцарн үрдүдән асрҗах эк-эцкнрт көдлҗәх улсин теҗәлин мөңгнә 50% тогтана. Тиигәд саата күүкд улсин авх мөңгн 5463 арслң мөңгн болхмн. Эн мөңгиг кемр эк-эцкин эс гиҗ асрҗах күүнә ору региона теҗәлин кемҗәнә мөңгнәс үлү эс болхла күн авхмн. Эпидемиологическ халхар му бәәдл тогтсн учрар Хальмгт үүлддг пенсионн көрңгин элчнр эрлһиг Госуслуги сайтар илгәтн, кемр тиим арһ уга болхла, бәәрн һазрин клиентск церглтүр иртн гиҗ цәәлһҗәнә. Тодрхаһар эн мөңгнә тускар ПФР-ин сайтд эс гиҗ ода экранд үзҗәх оньдин көдлдг телефона тойгар җиңнүлтн. Элст балһсна гиичлүрин нег комплекст «Зурач» төсвәр даңгин үүлддг галерей секгдв. Ирсн улс эн цага 50 һар үүдәврмүд үзҗ чадҗана. Түрүн болҗ энд хальмгин үүлдәчнрин экспериментальн, компьютерн болн дизайнерск көдлмш үзҗ болхмн. Секлһнә байрин йовудт хуурин айст наадһан театрин артистк биилҗ дурһв. Эн керг-үүлдврт сойлын болн туризмин министр Саглара Тюрбеева орлцв. Һәәхүлин бүрдәһәчин Виктория Инжиковин келсәр, таасгдсн зургуд хулдҗ авч болҗана. Эн төсвин йовудт 43 үүдәврмүд хулдгдв. Келн-улсин онц бәәдл болн эн цага техник цуг һәәхүлд орҗах көдлмшин өвәрц болҗана. Күндтә телеһәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.